Krankheere, wo ma mit Impfe verhinnre kann. Doenças que se pode prevenir com vacinas. Die Impf, a vacina. Die Impfe, as vacinas. Endlich hom-ma en Impf. Finalmente temos uma vacina. Endlich hom-ma en Impf. Impfe, vacinar. Die Leit sin geimpft wor. As pessoas foram vacinadas. Die Leit sin geimpft wor. Die Impfung, a vacinação. Die Impfung verhinnert die Verbreitung von Krankheere. A vacinação impede a disseminação de doenças. Die Impfung verhinnert die Verbreitung von Krankheere. Krank, doente. Sie is orich krank. Ela está muito doente. Sie is orich krank. Die Krankheet, a doença. Die Krankheere, as doenças. Também podemos dizer die Krankheit, die Krankheite. Was fer Krankheet hot se? Que doença ela tem? Was fer Krankheet hot se? Blaue Huste, coqueluche. Sie hot de blau Huste. Ela está com coqueluche. Sie hot de blau Huste. Die Diphtherie, a difteria. Das Kind hot Diphtherie. A criança está com difteria. Das Kind hot Diphtherie. Das Gelebfiewer, a febre amarela. Das Gelebfiewer is von Muschkitte iwwertroh. A febre amarela é transmitida por mosquitos. Das Gelebfiewer is von Muschkitte iwwertroh. Die Gripp, a gripe. Ich hon die Gripp. Estou com gripe. Ich hon die Gripp. Die Hepatitis A, a hepatite A. Hepatitis A is noch en Problem in orme Länner. A hepatite A ainda é um problema em países pobres. Hepatitis A is noch en Problem in orme Länner. Die Hepatitis B, a hepatite B. Hepatitis B werd dorrichs Blut iwwertroh. A hepatite B é transmitida pelo sangue. Hepatitis B werd dorrichs Blut iwwertroh. Die HPV-Infektion, a infecção de HPV. HPV-Infektione kauseere Worze. Infecções de HPV causam verrugas. HPV-Infektione kauseere Worze. Kaschumbe, caxumba. Das Kind hot die Kaschumbe. A criança está com caxumba. Das Kind hot die Kaschumbe. Die Kinnerlähmung, a poliomielite. Dank de Impfung gebt's keen Kinnerlähmung meh in Brasil. Graças à vacinação, não há mais poliomielite no Brasil. Dank de Impfung gebt's keen Kinnerlähmung meh in Brasil. Die Cholera, a cólera. Die Cholera kauseert strenge Dorrichfall. A cólera causa diarreia severa. Die Cholera kauseert strenge Dorrichfall. Mosre, sarampo. Mosre kauseere Exanthem. Sarampo causa exantema. Mosre kauseere Exanthem. Meningokokkekrankheet, doença meningocócica. Die Meningokokkekrankheet kann dich dorrich Meningitis orrer Sepsis umbringe. A doença meningocócica pode te matar por meningite ou sepse. Die Meningokokkekrankheet kann dich dorrich Meningitis orrer Sepsis umbringe. Reedle, rubéola. Também podemos dizer rore Pocke. Reedle sin gefährlich fer schwangre Froe besonnersch. Rubéola é perigosa especialmente para mulheres grávidas. Reedle sin gefährlich fer schwangre Froe besonnersch. Die Rotavire-Infektion, a infecção de rotavírus. Die Rotavire-Infektion kauseert Dorrichfall. A infecção de rotavírus causa diarreia. Die Rotavire-Infektion kauseert Dorrichfall. Die Schwindsucht, a tuberculose. Er hot die Schwindsucht. Ele está com tuberculose. Er hot die Schwindsucht. De Stockkramp, o tétano. Stockkramp macht die Muskle steif. Tétano enrijece os músculos. Stockkramp macht die Muskle steif. Wasserpocke, catapora. Wie ich Kind war, harr ich Wasserpocke gehat. Quando eu era criança, tive catapora. Wie ich Kind war, harr ich Wasserpocke gehat. Die Wutkrankheet, a raiva. Die Wutkrankheet kann von Speckmeis iwwertroh werre. A raiva pode ser transmitida por morcegos. Die Wutkrankheet kann von Speckmeis iwwertroh werre. Wierich, rábido. Sie is von 'nem wieriche Hund gebiss wor. Ela foi mordida por um cão rábido. Sie is von 'nem wieriche Hund gebiss wor. Die Covid-19, a Covid-19. Die Covid-19 geht nore weg, wenn ma die Impf nemme tun. A Covid-19 só vai embora se tomarmos a vacina. Die Covid-19 geht nore weg, wenn ma die Impf nemme tun. Se esse canal é útil para você, considere apoiá-lo pela campanha no Catarse. Com um pequeno valor por mês, você pode ter direito a alguns benefícios. Confere lá. Não vá embora sem curtir e garanta estar inscrito e com o sininho ativado para não perder os próximos vídeos. Confere também meu Instagram para mais conteúdo. Até mais! Bis ball!